Tawa na si Rujin. Oh, ang gwapo-gwapo, ipakita. Wow, huya-huya man ikaw. Ha? Huya ka man, oh. Oh, pa-cute anay, oh. Uy, wow. Ni Daddy. O, see? Ako na. Then, wala ang isa. Di makita na ang isa, galumlom. Over there. Baby chicks na, ato na mga bird. Ang bird na may piso. Ang bird. Uy! May patay nga bird. Ang piso, chicken. Then, ang mga pets. Yes. Sila. O, di ba? Si Bikay ginigot naman. Kay gapinalais naman sa. Na, o, damo. Di ka kadto nga ido, o. Na. Ay, kay Kuya, cupcake diin? Ay, akon cupcake. Kaon na, bi. Hindi, ah. Kwak, kwak, kwak. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. Ah, kanak mo. Sige lang, bay-i lang da. Kwak, kwak man. Oh, dali ah. Dance, dance. Tak, na. Siyang leader na nagsabi ng kwak, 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 kwak. May tatlong ate at Good night, Daddy. Tulog na, Daddy, pero si Regine masaot. Na. Dance na, Jin. Good night na kay Daddy. Bye-bye. Bye-bye kay Daddy. Bye-bye. Good night, Daddy. Wala na. Na, dance.